السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز سامعین حضرات، بہٕ چھُس تُہُنٛد میزبان قادری آفتاب تہٕ تُہۍ چھِو وُنۍکٮ۪ن وُچھان لایو پیج پٮ۪ٹھ، قادری آفتاب پیج پٮ۪ٹھ نعتیہ محفل تہٕ أزِکۍ مہمان چھِ خاص بلال احمد رضا کشمیری تہٕ حافظ شوکت صٲب۔ تہٕ انشاء اللہ الرحمان ییٚمہِ پروگرامُک آغاز گژھِ تلاوتِ کلام اللہ سۭتۍ، تہٕ مگر اَمہِ برونٛٹھ پننٮ۪ن ناظریٖنَن وُچھَن والٮ۪ن، یِم تہِ سٲنۍ ناظریٖن وُچھَن وٲلۍ حضرات چھِ، یِم کَرَن ویٖڈیو زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ شیئر تہٕ جُڑَن اَسہِ سۭتۍ جلدی جلدی۔ تہٕ تلاوتِ کلام اللہ گژھِ سٹارٹ انشاء اللہ الرحمان۔ تَمہِ مٔزیٖد یِم اَسہِ وُچھَن وٲلۍ آسَن، سارنٕے حضراتَن گُزٲرِش، اَکھ کَرَن یِم ویٖڈیو زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ شیئر۔ دوٚیِم چیٖز کَرَن کٲم، کمنٹَس منٛز پَنٕنۍ راے، تہٕ انشاء اللہ الرحمان ضروٗر تہٕ ضروٗر۔ تہٕ تَمہِ مٔزیٖد چھُس بہٕ پننٮ۪ن سارنٕے وُچھَن والٮ۪ن گُزٲرِش کران، اَکہِ لَٹہِ میانہِ طرفہٕ بیٚیہِ سلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ بلال صٲب چھُ سلام سوزان، جلدی جُڑِو تہٕ شیئر کٔرِو تاکہِ اَسہِ چھِ لۄکٕٹۍ مہمان زٕ، انشاء اللہ الرحمان، یِم سٲنۍ عزیز چھِ، نعت خوان چھِ، تہٕ بہٕ چھُس گُزٲرِش کران، اَسہِ چھُ شوکت صٲب، اَسہِ دوٚپ أمِس، حافظ شوکت صٲب، یِم کرن تلاوت، تہٕ تِم نہٕ تیار۔ تہٕ تَمہِ مٔزیٖد چھُس بہٕ یِم تہِ سٲنۍ لایو وُچھان آسن وُنۍکٮ۪ن، چاہے کانٛہہ یوٗٹیوب پٮ۪ٹھ چھا، چاہے کانٛہہ فیس بُک پٮ۪ٹھ چھا، تُہۍ کٔرِو زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ شیئر، تاکہِ سٲری گژھن رحمتس اُمیدوار، سٲری گژھن فیضس اُمیدوار، انشاء اللہ الرحمان۔ بہتریٖن نعت خوان چھُ خۄرشیٖد صٲب اَسہِ، یہِ اللہ تعالیٰ تھٲوِن سلامت ہر کٲنٛسہِ، مےٚ گۄناہ گارَس سان، وُچھن والٮ۪ن سان۔ اَسہِ چھِ جُڑِتھ بیٛاکھ نعت خوان تہِ عادل اشرف۔ تہٕ عادل صٲبس چھِ، کیٛازِ ٹایم چھُ کم، بہٕ وَنہٕ یِتھ کٔنۍ کَتھ، مےٚ چھُ واللہ باللہ ہاٹ سپاٹ چلٲوِتھ بیٚیہِ سٕنٛدِ موبایلہٕ پٮ۪ٹھ، پانَس چھُنہٕ مےٚ ریچارج ٹوٹلی کِہیٖنۍ۔ تہٕ بہٕ چھُس وۄنۍ سارنٕے گُزٲرِش کران، اکھ میٛانہِ طرفہٕ سلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوٚیِم چیٖز، شیئر کٔرِو ویٖڈیو ضروٗر۔ تہٕ مےٚ چھُنہٕ پانَس ٹوٹلی کانٛہہ، مطلب، یَتھ پٮ۪ٹھ چھُ ہاٹ سپاٹ کنیکٹ کٔرِتھ، یہِ چھُ اوٚڑُے جی بی، اس لیے دِمہٕ بہٕ سارنٕے کم قٔلیٖل ٹایم تہٕ أسۍ کَرو سٹارٹ۔ چلو، أسۍ دِمو گۄڈٕنِچ دعوت بلال صٲبَس تہٕ بلال صٲب پَرَن نعت شریٖف تہٕ اَمہِ پَتہٕ پَرَن خۄرشیٖد صٲب نعت شریٖف۔ تہٕ بلال صٲب، پٔرِو تُہۍ نعت شریٖف، کٔرِو تُہۍ سٹارٹ، اَمہِ پَتہٕ چھُ خۄرشیٖد صٲب۔ انشاء اللہ الرحمان، باقٕے یِم تہِ سٲنۍ ناظریٖن وُچھن وٲلۍ چھِ، یِم کرن شیئر زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ۔ تہٕ بلال صٲب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ ٹھیٖک چھِو حض؟ آ، شُکُر، شُکُر۔ بلال صٲب چھِ روزان پُلوامہِ ڈسٹرکٹ کِس أکِس گامَس اندر، خاص گامَس اندر۔ تَتھ چھِ خصوٗصیت تہِ واریاہ، مطلب، زبردست۔ وۄنۍ چھُنہٕ وُنۍکٮ۪ن ٹایم وَننٕچ ضروٗرت کینٛہہ، انشاء اللہ۔ ٹایم چھُ کم، یَپٲرۍ چھُ ڈاٹا تہِ کم، اَوٕ موٗجوٗب چھُ پٮ۪وان خاص خیال تھاوُن۔ تہٕ انشاء اللہ الرحمان، بہٕ وَنہٕ سُہ بیٚیہِ تہِ کُنہِ ساتہٕ، مگر بلال صٲب چھِ، تَتھ چھِ وَنان تَتھ گامَس ناو علایی پوٗر۔ تہٕ یہِ چھُ تَمی علاقُک، قلندر سٕنٛدِ علاقُک، تَتی ڈیڈ سَن، یہِ چھُ ناینتھ کلاسَس غٲلبَن پَران۔ تہٕ بلال صٲبَن چھِ کینٛہہ نعت تہِ لیٖچھمٕتۍ، یِم پَرَن شاید پَنُنُے کلام۔ یا بلال صٲب، تُہۍ پٔرِوا پَنُن کلام یُس تۄہہِ لیوٚکھمُت چھُ؟ نہ، نہ۔ چلو، کینٛہہ نہ حض، نہ۔ کینٛہہ چھُنہٕ۔ چلو، کٔرِو تُہۍ سٹارٹ۔ تہٕ باقٕے چھُس سارنٕے ناظریٖنَن گُزٲرِش کران، اپڈیٹ دِیِو پَنُن پَنُن، سبحان اللہ، ماشاء اللہ، الحمدللہ، تہٕ بیٚیہِ دِیِو اپڈیٹ کُس کَتہِ پٮ۪ٹھ چھُ روزان، انشاء اللہ الرحمان۔ تہٕ کٔرِو سٹارٹ تُہۍ، بلال صٲب، کٔرِو سٹارٹ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمنا چھُم، تمنا چھُم، تمنا یا رسول اللہ۔ تمنا چھُم، تمنا چھُم، تمنا یا رسول اللہ۔ بہٕ وۄتھٕ رے چشمہٕ دۄن پادن، یہِ ہمنا یا رسول اللہ۔ بہٕ وۄتھٕ رے چشمہٕ دۄن پادن، یہ ہمنا یا رسول اللہ، معطر عنبر مویونک، ہلال عید ابرویونک، معطر عنبر مویونک، ہلال عید ابرویونک، دما دیدار خوش رویونک، دِ ہمنا یا رسول اللہ، دما دیدار خوش رویونک، دِ ہمنا یا رسول اللہ۔ شہاب کس نوازی گر، کریم چار سازی گر، شہاب کس نوازی گر، کریم چار سازی گر، مے افتاد دس یاری کر، تلخنا یا رسول اللہ۔ مے افتاد دس یاری کر، تلخنا یا رسول اللہ۔ تمنا چون، تمنا چون، تمنا یا رسول اللہ۔ بہٕ وۄتھٕ رٔے چشم دۄن پادن، یہِ ہمنا یا رسول اللہ۔ خدا نُن چانہِ انہارے گٹ ژج چانہِ دیدارے۔ خدا نُن چانہِ انہارے گٹ ژج آ چانہِ دیدارے۔ ودے جان شان سرکارے، اگسنا یا رسول اللہ۔ ودے جان شان سرکارے، اگسنا یا رسول اللہ۔ علی لس لول بیمارس، کریزس دِلہِ جِگر یارس، نظر مُشتاق انوارس، بنم نا یا رسول اللہ۔ نظر مُشتاق انوارس، بنم نا یا رسول اللہ۔ تمنا چھُم، تمنا چھُم، تمنا یا رسول اللہ۔ بہٕ وتھرٕ چشم دۄن پادن یمنا یا رسول اللہ۔ باقی والسلام۔ ماشاء اللہ، ناظرین کرام، یہِ وُچھِو تۄہہِ بلال رضا کشمیری، یُس کلاس ناینتھس چھُ غٲلبن پران۔ تہٕ یہِ چھُ سُہ بچہِ، یُس دیندار بچہِ چھُ۔ یہِ چھُ سُہ بچہِ، ییٚمۍ واریاہ کلام چھِ لیٖکھۍمٕتۍ۔ تہٕ تھوڑا بہت ونہِ بلال صٲب۔ بلال صٲب، کٕتۍ کلام لیکھِو تۄہہِ جِگر میون وُنیُک تام؟ زٕ ژور حض۔ ماشاء اللہ۔ اکھ نا، یِم سٲنۍ ناظریٖن وُنکیٚن وُچھان آسن، یِم کرن ویڈیو زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ شیئر۔ انشاءاللہ یِم زٕ حضرات ونان چھِ، اَسہِ کٔرِو ایڈ، تہٕ صُبحس انشاءاللہ رَس وُنکیٚن نہٕ کینٛہہ، وۄنۍ گوٚو ٹایم لیٹ۔ اَسہِ چھُ خۄشِد صٲب، یِم چھِ بڑٕ بہتریٖن مایہ ناز بانڈی پورہ علاقس منٛز نعت خوان۔ اللہ رب العزت چھُ أمِس تھوٚمُت یُس، مطلب، یہِ چھُنہٕ کانٛہہ مُبلِغ کینٛہہ، البتہ یہِ چھُ اکھ دیٖنی ماحولس منٛز روزن وول، خۄشِد صٲب۔ یہِ چھُ اللہ رب العزت چھُ أمِس واریاہ عنایت کٔرمٕژ۔ تہٕ لہذا وَنٕنۍ چھِ مےٚ یہِ کَتھ، یُس فیس بُکَس پٮ۪ٹھ وٕنکیٚن بِلال رضا کشمیٖری چھُ، بِلال رضا کشمیٖری یُس چھُ، تہٕ یہِ چھُ بڑٕ زبردست۔ تہٕ بِلال صٲب، میوٗٹ تُہۍ أکِس مِنٹَس یَلہٕ۔ ؤنِو حظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بِلال صٲب، أکِس مِنٹَس کٔرِو میوٗٹ یَلہٕ۔ جِگر میون، کُس کلام چھُ ژےٚ لیوٚکھمُت؟ مےٚ حظ لیوٚکھ، کیٛاہ حظ؟ اکھ ہا میانہِ نبیو کیٛازِ بیوٗٹھوم ژھایہِ ژھایے؟ انکھ نا سونہٕ تشریٖف۔ کیٛازِ بیوٗٹھوم ژھایہِ ژھایے؟ ماشاء اللہ، جزاک اللہ، اللہ تعالیٰ تھٲینو سلامت ہر کٲنٛسہِ، ہر أکِس عزیزس۔ تہٕ اَسہِ سۭتۍ جُڑے واریاہ نعت خوان وٕنکیٚن، مگر ٹایم چھُ دۄن۔ اکھ چھُ خورشید صٲبس تہٕ بیٚیہِ کرناوکھ نۄم حضرت اَسہِ سۭتۍ تعارُفات، تِکیازِ مےٚ ووٚن گۄڈٕے اَسہِ چھُ نیٹ پیک سۭتۍ ہاٹ سپاٹ کٔرِتھ، اَسہِ چھُنہٕ پانس رِچارٕج تہِ کِہیٖنۍ۔ مگر واریاہ فون آیہِ راتہٕ پٮ۪ٹھ، دوٚپُن نہ حظ تُہۍ کٔرِو، مطلب جلدی جلدی، مطلب، یہِ محفل سٹارٹ۔ مگر اُمید چھم یِم سٲنۍ ناظریٖن چھِ غٲلبن چھِ یِم کھوژان یا شیئر کرنس ویڈیو یا کھوژان، مطلب، نعت خوان سٕنٛدِ خٲطرٕ۔ یُس یہِ بِلال رضا چھُ، أمۍ چھِ پنٕنۍ کلام لیکھمٕتۍ، یہِ چھُ 9 کلاسس، یہِ چھُ نمازِ پانٛژھ وقت پران۔ حتیٰ کہِ یہِ چھُ أزکہِ وقتس منٛز، مطلب، زیارتن اندر، مطلب، ییٚتٮ۪ن تہِ کُنہِ جایہِ زیارت، اوترٕ ٲسۍ أسۍ پکھر پور تہِ، یِم تہِ ٲسۍ بڑٕ ادبن احترامن، اللہ پاکن قسم، یہِ مےٚ فونس پٮ۪ٹھ وٕچھمٕتۍ ٲسۍ، تمہِ کھۄتہٕ بہتر وٕچھ مےٚ فیس ٹو فیس۔ یہِ چھُ اللہ تعالیٰ ہن کیٛاہ چھِ صلٲحیت، ییٚلہِ یہِ تہِ، مطلب، یہِ چھُنہٕ أمِس بِلال رضا کشمیٖریَس مُبارک کینٛہہ، یہِ بوٗزِو ٹھنڈٕ دِلہٕ سان کینٛہہ، یہِ چھُ أہٕنٛدِس مٲلِس ماجہِ، ییٚمۍ أمِس یہِ تربیت کٔرمٕژ چھِ اَتھ مُقامَس پٮ۪ٹھ، 9 کلاسَس بچہِ پَرُن تہٕ پَتہٕ نعتِ مقدس لیکھُن، یہِ چھُ ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ بارس فخر۔ چھُنہٕ، مطلب، کانٛہہ وٕنکیٚن کانٛہہ اَسہِ أمۍ کینٛہہ بوٚڑ میچ ویچ یا کینٛہہ کبڈی، کراٹی وراٹی تہٕ علاقے آسہِ ٹاس تراوان أہٕنٛدِس علاقَس منٛز، مگر یہِ چھُ سُہ عاشق، أمِس چھِ میٲنۍ نبیَن، بہٕ کُس گوٚوُس؟ أمِس چھِ میٲنۍ نبیَن دُعا کوٚرمُت، تُہٕنٛدِ باپتھ چھِ میٲنۍ نبیَن ڈایہِ سجٲمٕتۍ، لہذا مےٚ دوٚپ، یَس میٲنۍ تاجدارِ کایناتَن ڈایہِ سجوو، پانہٕ بیوٗٹھ، تشریٖف تھووُن تہٕ نعت خوان سٕنٛدۍ تعریٖف بوٗزِن۔ یِتھَے کٔنۍ کھوٗل مےٚ تہِ آن لاین چینل اکھ، یۄس تُہۍ وٕچھان چھِو پٔتمیو دۄیو ؤرِیو پٮ۪ٹھ چھِ کٲم کران، تاکہِ یَتھ پٮ۪ٹھ آیہِ واریاہ آزمٲیشی تہِ، اللہ تعالیٰ ہن کوٚر سٲرسٕے تُہنٛدیو دُعاہو سۭتۍ رحم۔ ٹایم نِمہٕ نہٕ وۄنۍ کینٛہہ۔ بلال صٲب، کُس کلامہ ؤنِو تُہۍ یُس یہِ لیوٚکھمُت چھُو تۄہہِ؟ رُکِو حظ 1 مِنٹ، مےٚ چھِ ڈیرٕ پٮ۪ٹھ، کَتہِ زبٲنی حظ یاد کٔرِتھ یِتھ کٔنۍ۔ چلو، جزاک اللہ۔ تہٕ اَسہِ چھِ تیٖتِس کالَس نوٚو مہمان توصیف احمد پیٖر صٲب، تہٕ یِم ترٛاوَن میوٗٹ یَلہٕ، یِم چھِ اَسہِ بٲے۔ تہٕ کیٛازِکہِ یِمَن گژھان کینٛہہ۔ توصیف صٲب، میوٗٹ ترٛٲیِو یَلہٕ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت، تُہٕنٛز آواز چھِ کم پہمتھ یِوان جناب۔ جناب، یورٕ چھِ نیٹ ؤرک حظ کم حظ، توے حظ۔ چلو، کینٛہہ چھُنہٕ، جزاک اللہ۔ تہٕ بہٕ چھُس ناظریٖنَن وَنان، کیٛاہ توصیف احمد پیٖر صٲبٕنۍ آواز چھو تۄہہِ یِوان؟ مےٚ بوٗز کم پہمتھ، تۄہہِ کِژھ آواز چھِ یِوان، کوٚمنٹَس منٛز ؤنِو۔ بیٚیہِ کٔرۍتو مہذب پاسِ اللہ اَکہِ لَٹہِ شِیَر۔ توصیف صٲبَس سۭتۍ کَرو تعارُفات۔ خبر بظٲہِرَن زانہون ما، وٕنکٮ۪ن چھُنہٕ یاد پٮ۪وان کینٛہہ، تعارُفات کَرٕنۍ چھِ سُنت۔ ملک صٲب چھُ وَنان، لِنک کٔرِو سینڈ۔ جِگر میون، فون نمبر چھُ مےٚ دِتھ، اَز نہٕ کینٛہہ، مےٚ چھُ واللہ باللہ مٔمی اوٚن مےٚ فون تُلِتھ، اَتھ اوس ہاٹ سپاٹ لٔگِتھ، رِچارٕج چھُنہٕ کِہیٖنۍ۔ اللہ پاکی قسم، تَتھ چھُ وحدہ لا شریک خۄدا۔ پگہٕے پٮ۪ٹھ بہٕ کَرٕ کوٗشِش، اِنشاء اللہ پگاہ رِچارٕج ترٛاونٕچ، اگر اللہ تعالیٰ ہن کینٛہہ عنایت کٔر، اِنشاء اللہ رحمان پگہٕے پٮ۪ٹھ گژھِ محفِلِ نعت کنٹِنیو سٹارٹ، اِنشاء اللہ۔ میٖلادُک رٮ۪تھ تہِ چھُ یِنہٕ وول۔ اللہ تعالیٰ تھٲینو تۄہہِ تہِ سلامت، مےٚ تہِ تھٲیِن سلامت۔ ییٚمِس نعت آسَن پَرٕنۍ، تِم ہٮ۪کَن اَسہِ سۭتۍ کنٹِنیو کٔرِتھ۔ توصیف صٲب، جِگر، کَتہِ چھُ روزان حضرت؟ أسۍ چھِ روزان أکِس پریزنٹ حظ، نوبُگ، چاڈورہ، بڈگام۔ اچھا، نوبُگ، چاڈورہ، بڈگام۔ ییٚتہِ راتھ عرسِ پاک اوس حضرت سید قاسم شاہ بلخی صٲبُن، تَتہِ ٲسِو تُہۍ، انشاءاللہ ٲسِو تُہۍ کھڑا کھڑا ٲسِو تُہۍ۔ چلو، جزاک اللہ، اللہ تعالیٰ تھٲینو سلامت، اللہ رب العزت تھٲینو تۄہہِ تہِ کٔرنو کامیٲبی عطا۔ تہٕ وٕچھِو، آمین۔ یہِ چھُ آسان اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ طرفے، تہٕ یہِ سپدیو اَسہِ، مطلب، تۄہہِ تہِ مےٚ مُلاقات۔ یہِ چھِ بٔڑ سعادت مند، ساروی کھۄتہٕ بٔڑ بار۔ تہٕ میانہِ طرفہٕ، میانہِ ٹیٖم کہِ طرفہٕ چھُو تۄہہِ مُبارک سانہِ چینلہِ پٮ۪ٹھ یُن وٕنکیٚن۔ ویلکم کران۔ تہٕ اللہ رب العزت تھٲینو تۄہہِ تہِ سلامت۔ بیٚیہِ چھِ مُبارک بٲدی تۄہے یوت نہٕ کینٛہہ، یِم وٕنکیٚن وٕچھان چھِ، تِکیازِ سانہِ کھۄتہٕ چھِ بہتر یِم وٕچھان چھِ، پنُن قۭمتی وقت چھِ دِوان۔ بس میرے پاس چھُنہٕ کینٛہہ، مطلب، چھُم نہٕ اللہ تعالیٰ بچٲیِن الیکشنس وۄتھُن تہٕ بہٕ دپہٕ بہٕ لاگہٕ ہو نوکری، نہ نہ، البتہ بہٕ چھُس نم نعت خوان اَنان رٔتۍ رٔتۍ، یِم چھِ نبی سٕنٛدۍ تعریٖف پران، تہٕ اللہ تعالیٰ کرِ نبی سٕنٛز داغ دٲری۔ تہٕ نہ، لُکھ دپان، ہے، أسۍ کیازِ، وٕنکیٚن کِس وقتس منٛز چھُ یہِ تہِ گژھان۔ تہٕ لہذا چھُس بہٕ گُزٲرِش کران لُکن کہِ یِم وٕچھن وٲلۍ آسن۔ تُجر شریف پٮ۪ٹھ چھُ اَسہِ اکھ شیخ طالب احمد۔ انشاءاللہ رحمان، طالب صٲب، تُہۍ کٔرِو، مےٚ چھُ قادری آفتابس تلہٕ کنۍ دیُتمُت نمبر، تُہۍ ہیٚکِو مےٚ اصٕل پٲٹھۍ میسیج کٔرِتھ، لایو گژھِ ڈسکنیکٹ، اَسہِ پرن توصیف صٲب پرن نعتِ مقدس کینٛہہ بند۔ انشاءاللہ رحمان، امہِ پتہٕ کرو مختصر دعا۔ تہٕ اللہ تعالیٰ تھٲیِو تۄہہِ سلامت، مےٚ تہِ تھٲیِو سلامت، ہر کٲنٛسہِ چاڈورہ، انشاءاللہ رحمان، انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ تہٕ انشاءاللہ رب تھٲیِو تۄہہِ تہِ عزت، مےٚ تہِ عزت، تہٕ رب کاینات کٔرِنو ہر کٲنٛسہِ کامیٲبی عطا۔ گفٹ نوپورہ، TSA بلال کشمیری۔ چلو، جزاک اللہ، اللہ تعالیٰ تھٲینو سلامت ہر کٲنٛسہِ۔ بہٕ دِمہٕ ہر کٲنٛسہِ موقعہٕ، یِم تہِ اَسہِ پنٕنۍ عزیٖز آسن، وٕچھن وٲلۍ آسن، تِم کرن اَسہِ سۭتۍ اصٕل پٲٹھۍ کنٹیکٹ۔ تہٕ چلو، وۄنۍ دِمو نہٕ کانٛہہ ٹایم، شیئر کٔرِو مہربٲنی کٔرِتھ سٲری، بیٚیہِ لیکھتو تلہٕ کنہِ۔ وٕنکیٚن چھِ نو کیٛاہ ووٚنوٕ تۄہہِ؟ نوبُگ چاڈورہ۔ نوبُگ۔ تَتِکۍ چھِ وٕنکیٚن، سمیر صٲب چھُ وٕنکیٚن سلام سوزان، تورٕکۍ چھِ وٕنکیٚن وٕچھان۔ چلو، بڈگامہِ کٮ۪ن لُکن چھِ میانہِ طرفہٕ پیار بھرا سلام مبارک تہِ۔ سُہ وَنہٕ بہٕ لاسٹس، کیازِ چھُس بہٕ بڈگامہِ کٮ۪ن لُکن مبارک کران، تہِ وَنہٕ بہٕ انشاءاللہ الرحمن لاسٹس پٮ۪ٹھ۔ تہٕ شیئر کٔرِو، پنُن پنُن اپڈیٹ دِیِو پننہِ پننہِ ایریُک۔ تہٕ توصیف صٲب کٔرِو تُہۍ سٹارٹ نعت شریف۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة وسلاما عليك يا رسول الله، صلاة وسلاما عليك يا حبيب الله، وعلى آلك وأصحابك يا شفيعنا يوم الجزاء. بلل کريو ژےٚ گوٚر گوٚر رووَلُن، رووَلُن۔ زلئی چمنو شلے ژورو ولو نورو، ولو نورو۔ اول اکھ ژٕے در جلوے زِ واللہ اوس نہٕ نیشانو۔ واللہ گوٚو یہِ ظہورو، ولو نورو، ولو نورو۔ ووکھنا یتھ زمینس پھل، بوکھنا گل گلستانو، تھوکھنا جل مےٚ منظورو، ولو نورو، ولو نورو۔ بہٕ للہِ کرٕ یو ژےٚ گُر گُر، ولو نورو۔ سُے سرمد، سُے میون جد، سُے لحدی چھُ آسانو۔ سُے مقصد فقیر میرو، ولو نورو، ولو نورو۔ بہٕ للہِ کرٕ یو ژےٚ گُر گُرو، ولو نورو، ولو نورو۔ زۄلے چمنو شلے ژورو، ولو نورو، ولو نورو۔ چلو، جزاک اللہ۔ توصیف احمد پیر صٲبُن چھِ أسۍ واریاہ شُکُر گُزار، یِمو میرک شاہ کاشانی رحمتہ اللہ تعالیٰ علیہ سُنٛد نعتیہ کلام، مطلب، پوٚرُکھ۔ تہٕ اَسہِ چھِ واریاہ گِلوٕ شِکوٕ کران واریاہ دوس وٕنکیٚن، چاڈورہ پٮ۪ٹھ تہِ، مطلب، چاہے جوٚمہِ پٮ۪ٹھ چھا وٕنکیٚن وٕچھان۔ مےٚ ووٚن گۄڈَے، بہٕ چھُس معذرت خواہ اَتھ چیٖزَس کہِ اچانک، کیٛازِ تۄہہِ چھو معلوٗمٕے، پیج آو اچانک ہیک کرنہٕ، تہٕ پَتہٕ اوس، بہٕ وَنہٕ نہٕ، چاڈورہٕکۍ لُکھ، کم از کم اگر لُکھ 100 ٲسۍ، 20 ٲسۍ مےٚ فون، 20 کران فون، آفتاب صٲب، اگر ژےٚ کُنہِ جایہِ، مطلب، سون چھی ضروٗرت، بڈگامہِ کیو لُکو، مطلب، تَتھ منٛز چھُ کرٛالہٕ وٲڑُک لٔڑکہٕ اکھ، سُہ اوس دَپان، "بہٕ حظ چھُس چھانہٕ کٲم کران، بہٕ ترٛاوٕ چھانہٕ کٲم أتتھٕے، مگر تۄہہِ یِمو بہٕ سۭتۍ سایبر پُلیٖس سٹیشن تہٕ پیج اَنو واپس۔" بہٕ وَنہٕ یہِ، مطلب، یہِ چھُ بڈگامہِ کٮ۪ن لُکن ہُنٛد ماے محبت ہر کٲنٛسہِ۔ تہٕ چلو، جزاک اللہ، اللہ تعالیٰ تھٲینو سلامت ہر کٲنٛسہِ۔ بہٕ وَنہٕ، چاہے کُپوارہ چھا، لولاب چھا، پَنُن پُلووم چھا، کانٛہہ تہِ کُنہِ تہِ ایریہُک چھا، تِم چھِ۔ مےٚ چھُ عزیٖز اکھ، شوکت صٲب، "میں آپ کا دوست ہوں، آپ اتنے دن کہاں تھے بھائی، اچانک یہ بیچ میں بند کر"، دَپان، تۄہہِ کیٛازِ ہسا کوٚروٕ اچانک یہِ بنٛد؟ وٕچھِو، بنٛد کوٚر نہٕ کینٛہہ، پیج گوٚو ہیک، تہٕ بیٚیہِ اوس چینلہِ لگان، مطلب، فیٖس 2000 رۄپیہِ۔ میٲنۍ چھُنہٕ اَتھ منٛز کِہیٖنۍ۔ بہٕ وَنہٕ گۄڈَے، وٕنکیٚن تہِ یۄس چینل مےٚ مٔلۍ چھِ ہیٚژمٕژ، سٹوڈیو وٕچھان چھُ، یہِ چھُ اَکہِ، سۄ چھِ اَسہِ ماجہِ بجا، ییٚمہِ أسۍ چینل چھِ ہیٚتمٕتۍ۔ دوٚپ، مطلب، 2000 رۄپیہِ چھِ تٔمۍ ترٛٲومٕتۍ چینلہِ فیٖس پننِس رٮ۪تَس خٲطرٕ۔ دوٚپُن، میٲنِس مٲلِس ماجہِ گوٚژھ ایٖصالِ ثواب واتُن۔ دوٚپُن، تُہۍ مٔنٛگزیو نہٕ کٲنٛسہِ۔ بہرحال، تہٕ یہِ چھُ تِہُنٛدُے کرٛیڈِٹ، یِم وٕنکیٚن نعت شریف پران چھِ، یہِ چھُنہٕ مےٚ پنُن کینٛہہ۔ تہٕ مےٚ چھُنہٕ تیوٗتاہ، مطلب، طاقت پانس منٛز کینٛہہ، بہٕ ہٮ۪کہٕ فی رٮ۪تہٕ دۄن دۄن ساسن۔ تُہۍ چھِو وٕچھان، یُس اَسہِ کیمراہَس تھوڑا بٕلَر ہیوٗ یِوان چھُ، اَسہِ چھُ فون تہِ سِمپٕل، مطلب، یُس نہٕ اَسہِ، مطلب، واریاہ سِمپٕل چھُ، أسۍ چھِنہٕ ہٮ۪کان، مطلب، زیادٕ ویٖڈیو تہِ کینٛہہ کٔرِتھ، فون چھُ ہیٖٹ اَپ گژھان۔ یہِ چھُ، مطلب، بہٕ وَنہٕ حقیٖقت، یہِ چھُنہٕ مےٚ، مطلب، یہِ چھُ فون واریاہ، مطلب، واریاہ سِمپٕل فون۔ انشاءاللہ الرحمن، بہٕ چھُس بوٚڑ بارٕ، مطلب، تُہنٛدیو دُعاہو سۭتۍ تہٕ انشاءاللہ الرحمن، رۄب سٕنٛدِ یژھنہٕ سۭتۍ چھُس بہٕ سِٹٮ۪پ تُلان، بہٕ دِمہٕ یَتھ نعتیہ محفل کُنہِ جایہِ شو۔ شو میٖنِنٛگ کیٛاہ چھُ؟ کُنہِ جایہِ بناو بہٕ ہالَس منٛز، انشاءاللہ الرحمن، ییٚتہِ زبردست آیس منٛز آسہِ، انشاءاللہ۔ انشاءاللہ، بہٕ چھُس ژھانڈان کُنہِ جایہِ جگہ، ییٚتٮ۪ن مےٚ اصل جگہ بنہِ، پتہٕ آسن توٚتُے سٲری زٕ یِوان، تتٮ۪ن آسن نعتیہ شریف پران۔ تہٕ سٲری چھِ سلام۔ "بہت ٹائم کے بعد لائیو کیوں آیا؟" تہٕ لایو آوُس بہٕ یی، تۄہہِ چھو پَیی پیج اوس بنٛد، ہیک اوس گوٚمُت، پیجَس پیوٚو لَڑُن، پیجَس لٔگۍ 7-8 رٮ۪تھ لٔگۍ پیجَس واپَس یِوان، وٕنہِ تہِ چھُنہٕ پیج یِوان کینٛہہ، سپورٹ چھُنہٕ گژھان وٕنہِ تہِ۔ کُجا پیجَس حظ گژھان مِلیَنَن منٛز وِیوٕ، کُجا وٕنکٮ۪ن چھِ 2000-3000 ہایسٹ گژھان۔ یہِ اوس، تہٕ بیٚیہِ چھُ تُہُنٛد سپورٹ، ییٚلہِ تُہۍ سپورٹ کٔرِو، شیئر کٔرِو، یہِ محفل واتنٲیِو گرٕ پتہٕ گرٕ، یِتھ کٔنۍ تُہۍ وٕنکٮ۪ن اظہار چھِو کران، اگر 27 چھُ وٕچھان، 27ہے کرن شیئر، پتہٕ وٕچھن مےٚ گۄناہ گار سٕنٛدۍ کلام نہٕ کینٛہہ، توصیف صٲبن پٔرۍ وٕنۍ کلام، بلال صٲبن پٔرۍ وٕنۍ کلام، یِم نعت بوزِ کانٛہہ، کۭتیاہ رحمتس گٔژھِو تُہۍ سٲری فیضس امیدوار۔ تہٕ چلو، اللہ تعالیٰ تھٲینو تۄہہِ تہِ سلامت، اسہِ تہِ تھٲیِن سلامت، ہر کٲنٛسہِ تھٲیِن سلامت۔ شوکت صٲب، انشاءاللہ اگر کٲنٛسہِ ملاقات آسہِ کرُن، ییٚمہِ دۄہ مقدم صٲبنہِ شب آسہِ، مےٚ چھَنہٕ پانس پاے کینٛہہ، شاید چھےٚ برٛٮ۪سوار چھےٚ شب کِنہٕ بۄدوار چھُ شب، تہِ چھَنہٕ مےٚ پانس پاے کینٛہہ، مقدم صٲبنہِ کر چھُ شب۔ البتہ أسۍ ٲسۍ یَوٕ پکھر پورِ تہِ، انشاءاللہ سُہ چھُنہٕ کانٛہہ ڈیٖڈ ییٚتٮ۪ن أسۍ واتو مسافر بٔنِتھ، أسۍ چھِنہٕ کانٛہہ، مطلب، یہِ بٔنِتھ کینٛہہ، أسۍ چھِ آسان مسافر۔ یِتھ کٔنۍ مسافرس چھُ ٹھیلہٕ آسان اتھس کیتھ، ژھانڈان خٲراتھ، تِتھے کٔنۍ چھُس بہٕ تہِ گژھان یِمن ڈیڈِ تل خٲراتھ ژھانڈنہِ، تاکہِ یِم چھِ ولی آسان، یِمن چھُ آسان اللہ تعالیٰ ہن عنایت کٔرمٕژ، تہٕ تمہِ کی برکت چھِ أسۍ تہِ فیض یاب گژھان۔ تہٕ محبوب العالمہٕ سٕنٛدۍ چھِ دۄہ چلان۔ بیٚیہِ اوس مےٚ وعدٕ دیُتمُت سارنٕے، یُتھُے پیج یی واپس، تہٕ بیٚیہِ گژھِ کٲم، پیج یی واپس، تہٕ أسۍ ہسا گژھو سٲری قادری آفتاب ٹیم کہِ طرفہٕ سٲری سمو۔ وۄنۍ یِم وٕنکیٚن زٕ لایو چھِ مےٚ پنٕنۍ عزیز وٕچھان، تِم کرن مےٚ سۭتۍ کنٹیکٹ۔ تۄہہِ آسِوٕ وٕچھمُت تہِ، محرمُک دۄہ اوس مےٚ قادری آفتاب ٹیم، یُس مےٚ پننہِ ایریاہُک اوس، لڑکہٕ 10 ٲسۍ یا 12 ٲسۍ یا، اسہِ کوٚر تمہِ دۄہ دۄد ڈونیٹ۔ وۄنۍ اوس مےٚ پگاہ شوق محبوب العالمس سۭتۍ تہِ کینٛہہ بٲگراوُن، مگر اَز چھُس بہٕ پانہٕ، مطلب، زیٖروَس پٮ۪ٹھ، تہٕ بہٕ کیٛاہ وَنہٕ تۄہہِ باقین۔ تہٕ أسۍ ٲسۍ پَتہٕ دوس کران، أسۍ ٲسۍ پَتہٕ تَتٮ۪ن کینٛہہ ڈونیٹ کران۔ مگر الحمدللہ وۄنۍ یِم چاڈورُہٕکۍ لڑکہٕ چھا، یِم ڈسٹرکٹ پلوامہِ، شُپین، کۄلگوم، بارہمولہ، ہندوور، کشتوار، یِم تہِ ڈسٹرکٹ یِمن ہُنٛد نہٕ بہٕ ناو چھُس ہٮ۪وان، یا مےٚ پننہِ ایریِکۍ، یِم کرن مےٚ مسیج، انشاءاللہ الرحمن اَسہِ چھُ اکھ نظم بنومُت، انشاءاللہ الرحمن، یتھ منٛز أسۍ پننہِ دین خٲطرٕ، کیازِ دُنیاہس منٛز آو، ییٚتہِ چھُ، اللہ، أسۍ آے، خۄداین کٔرۍ أسۍ پٲدٕ پننہِ عبادتہٕ خٲطرٕ، نہ کہِ باقٕے چیٖز خٲطرٕ نہٕ کینٛہہ۔ انشاءاللہ الرحمن، تُہۍ روٗزِو جُڑِتھ، سپورٹ کٔرِو، شیئر کٔرِو۔ بیٚیہِ تھاوو بہٕ یاد، اگر نہٕ کٲنٛسہِ یہِ پیجس پٮ۪ٹھ جلدی آسہِ یِوان لایو أتھۍ کینٛہہ، قادری آفتاب یوٗٹیوب چینل چھُ، تتھ پٮ۪ٹھ چھُ براہ راست وٕنکیٚن لایو چلان۔ یوٗٹیوب چھُ کم ڈاٹا کھٮ۪وان، یوٗٹیوب پٮ۪ٹھ تہِ ہیٚکِو تُہۍ سٲنۍ یہِ نعتیہ محفل وٕچھِتھ، انشاءاللہ الرحمن۔ مہربانی کر کے کو نیٹ پہ مہربانی کر۔ شوکت صٲب چھُ مےٚ پنُن عزیز، یِم کرن مےٚ فون۔ جگر میون، یِم کرن مےٚ وُنہِ لایو ڈسکنیکٹ گٔژھِتھ، یِم کرن مےٚ فون۔ "جو آج کل سماج میں چل رہا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ مسلمانوں کو ہدایت۔" انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ وٕچھِو، تۄہہِ وٕچھوُ، مےٚ دیُت پکھر پورِ وٕنکیٚن، وٕچھِو تُہۍ سوشل میڈیاہس پٮ۪ٹھ لۄکٕٹ اکھ کلپ اکھ، مےٚ دیُت، مطلب، أزکِس ماحولیتس مُتعلق دِژ مےٚ کلپ اکھ۔ سُہ ویڈیو کرٕ بہٕ پوٗرٕ، سُہ آسہِ میٲنِس یوٗٹیوب چینلہِ پٮ۪ٹھ، قادری آفتاب یوٗٹیوب چینلہِ پٮ۪ٹھ آسہِ سُہ فل ویڈیو، تِکیازِ نیٹ چھُنہٕ پوشان کینٛہہ، مےٚ چھُنہٕ 5G فون کینٛہہ، اَسہِ چھُ یِوان 1.5 GB یا 1 GB اوس یِوان دۄہس۔ الحمدللہ، اَز گٔے 2-3 دۄہ رِچارٕج تہِ آسنَسٕے، تَوَے موٗجوٗب ہیوٚک نہٕ مےٚ سُہ سورُے ویڈیو اپلوڈ کٔرِتھ کینٛہہ۔ لہذا چھُس بہٕ پننٮ۪ن، یِم تہِ سٲنۍ ناظریٖن چھِ، یَتھ ووت 90%، أمۍ سوٗز شیٚچھ، اس لیے اگر لایو اچانک ڈسکنیکٹ گژھِ، یِمو سوٗز مسیج، اگر کٲنٛسہِ مےٚ یِوان تہِ آسہِ أتھۍ، یہِ اوس ہاٹ سپاٹ چلان وٕنیُک تام۔ تہٕ رۄب تھٲینو تۄہہِ تہِ سلامت، مےٚ تہِ تھٲیِن سلامت، وٕچھن والٮ۪ن تہِ تھٲیِن سلامت، ہر أکِس تھٲیِن سلامت۔ میون فون نمبر چھُ دِتھ، بہٕ دِمہٕ بیٚیہِ تہِ، بیٚیہِ یِمن یوٗٹیوب چینلہِ۔ مےٚ ٲسۍ راتھ نعت خوان، مطلب، ٲڑۍ ہیل پٮ۪ٹھ اوس لڑکہٕ اکھ، بہٕ اوسُس راتھ تٔمِس نِش، دوٚپُکھ، تۄہہِ حظ کٔروٕ سپورٹ اَسہِ، مطلب، یِم تہِ، کانٛہہ نہ حظ چھُنہٕ سانہِ یوٗٹیوب چینلہِ ہُنٛد ناو ہٮ۪وان کینٛہہ، تۄہہِ حظ چھُ وَنان تُہۍ چھِو اَسہِ سانہِ یوٗٹیوب چینلہِ۔ بہٕ چھُس نہٕ کٲنٛسہِ یوٗٹیوبرس مِنَتھ تھاوان کینٛہہ، سوائے یُس نعت خوان آسہِ، تٔمۍ سٕے ہٮ۪کہٕ بہٕ سپورٹ کٔرِتھ۔ تٔمِس لٔگۍ تن میون زُو تہِ قۄربان، زُو، پنُن خوٗن تہِ، اہل عیال تہِ دِمہٕ بہٕ نعت خوانس پٮ۪ٹھ قۄربان۔ تَہنٛدِ گَردِ، نعت خوان سٕنٛدِ گَردِ، نعت خوانس پٮ۪ٹھ نہٕ کینٛہہ، تَہنٛدِ گَردِ پٮ۪ٹھ کرٕ بہٕ پنُن عیال تہِ قۄربان۔ کٔمِس پٮ۪ٹھ؟ نعت خوانس پٮ۪ٹھ۔ لہذا باقٕے آسہِ کینٛہہ، اللہ تعالیٰ بچٲیِن الٹا پلٹ چینل والٮ۪ن، تِمن چھِنہٕ أسۍ سپورٹ کران کینٛہہ، نعت خوان سٕنٛدۍ پیٚیہِ تن اَسہِ کینٛہہ تہِ کرُن۔ تہٕ لہذا چھُس بہٕ پننٮ۪ن گُزٲرِش کران، ہر کٲنٛسہِ، لایو ڈسکنیکٹ برونٛٹھ گژھنہٕ خٲطرٕ چھِ توصیف صٲبُن شُکر گُزار، أسۍ چھِ بلال صٲبُن شُکر گُزار۔ اللہ رب العزت تھٲیِن یِمن سلامت۔ ویڈیو کٔرِو زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ شیئر۔ واریاہو کٔرۍ وٕنکیٚن کومنٹ تہِ، سلام تہِ سوٗز ساروٕے۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میانہِ طرفہٕ تہِ چھُ سلام تۄہہِ سارنٕے۔ شیئر کٔرِو، انشاءاللہ الرحمن۔ پگاہ خۄفتہ نماز پٔرِتھ آسہِ نعتیہ محفل گژھان سٹارٹ۔ انشاءاللہ۔ کٲلۍ کٮ۪تھ چھُ شاید برٛٮ۪سوارِ دۄہ، تی حظ توصیف صٲب، برٛٮ۪سوارِ دۄہ چھا شب؟ توصیف صٲب۔ ؤنِو حظ۔ شب چھا برٛٮ۪سوارِ دۄہ مخدوٗم صٲب؟ مےٚ چھُنہٕ پان کنفرم کوٚرمُت کینٛہہ، شاید چھُ برٛٮ۪سوارِ کِنہٕ بودوارِ چھُ شاید۔ شاید چھُ برٛٮ۪سوار شب، تہٕ بہٕ وَنو یِتھ کٔنۍ مےٚ ژھیٚن یہِ وُنۍ، کیٛازِ مےٚ یِمو سوٗز ییٚکیٛاہ مسیج آیہِ بیٛاکھ تہِ، بہٕ چھُسو تۄہہِ یہِ سیوٚدُے ہاوان، اگر کٲنٛسہِ صاف آسہِ یِوان 100% تہِ مۄکلیو۔ لہذا چھُس بہٕ سارنٕے، مطلب، یِم تہِ سٲنۍ ناظریٖن وٕچھن وٲلۍ آسن، یِمن چھُس بہٕ ادبن گُزٲرِش کران، سارنٕے، یِم تہِ سٲنۍ وٕنکیٚن وٕچھن وٲلۍ آسن، اللہ رب العزت تھٲینو تۄہہِ تہِ سلامت، مےٚ تہِ تھٲیِن سلامت، وٕچھن والٮ۪ن تہِ تھٲیِن سلامت، ہر أکِس عزیزس تھٲیِن سلامت میون پروردگارِ عالمین خۄدا تہٕ رب۔ رب دینو سلامت، انشاءاللہ رحمان۔ رب دینو کامیٲبی تہٕ کامرٲنی کٔرِنو میون پروردگار عطا، ہر أکِس عزیز کٔرِن بیٚیہِ یِتھ کٔنۍ فیملی وٲلۍ ٲسۍ، اَسہِ ٲسۍ فون کران سٲری فیملی وٲلۍ، ہتہٕ حظ آفتاب صٲب، أسۍ ٲسۍ تُہُنٛد نعتیہ محفل وٕچھان، نعتیہ محفل لٲگۍ تہٕ بیٚیہِ۔ مہربٲنی کٔرِتھ ویٖڈیو کٔرِو زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ شِیر۔ بیٚیہِ یِم سٲنۍ، اگر نہٕ کٲنٛسہِ مطلب فیس بُک، FB یَس پٮ۪ٹھ کانٛہہ وٕچھان آسہِ وٕنکیٚن سٲنۍ نعتیہ محفل کینٛہہ، یا قادری آفتاب یوٗٹیوب چینل چھِ، قادری آفتاب، تَتھ چھُ یِتھَے کٔنۍ لیکھُن یِتھ کٔنۍ یَتھ پیجَس چھُ ناو قادری آفتاب، یہِ چھِ تَتھ۔ تہٕ بہٕ چھُس معذرت کران، اَوَے ووٚن مےٚ، مےٚ چھِ پرابلم یَتھ، پرابلم لایو۔ مےٚ دِیِو تُہۍ وٕنکیٚن اِجازت، انشاءاللہ رحمان، یِمن مےٚ سۭتۍ کَتھ آسہِ کَرُن، تِم کَرَن یَتھ وٹساپَس پٮ۪ٹھ یہِ مسیجز، انشاءاللہ رحمان، انشاءاللہ، انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ تھٲینو تۄہہِ تہِ سلامت۔ تہٕ بہٕ چھُس سارنٕے ناظریٖنَن وٕنکیٚن ٲخرتَس پٮ۪ٹھ یِہوٚے وَنان کہِ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تہٕ تۄہہِ تہِ چھُو میٛانہِ طرفہٕ سلام۔ ویٖڈیو کٔرِو زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ شِیر۔ سٲنۍ یوٗٹیوب چینل چھِ، تَتھ چھُ ناو قادری آفتاب، تَتھ پٮ۪ٹھ تہِ چھِ نعتیہ محفل یِوان۔ شامَن چھِ آسان نیٹ کَم پَہمَتھ، تُہۍ ہیٚکِو تَتھ پٮ۪ٹھ وٕچھِتھ۔ تہٕ تِکیٛازِ تَتٮ۪ن تَمہِ ساتہٕ چھُ نیٹ یوٗٹیوبَس کم پتہٕ کھٮ۪وان، یوٗٹیوب پٮ۪ٹھ چھِ کم کھٮ۪وان۔ اصل پٲٹھۍ ہیٚکِو تُہۍ کومنٹ وغیرہ سورُے کینٛہہ پٔرِتھ کٔرِتھ، سورُے کینٛہہ تتٮ۪ن تہِ چھُ یِتھے کٔنۍ یِتھ کٔنۍ وٕنکیٚن چھِ چلان۔ چلو دِیِو پننِس میزبان، پننِس بٲیِس اجازت۔ رۄب تھٲینو تۄہہِ تہِ سلامت، مےٚ تہِ تھٲیِن سلامت۔ أسۍ چھِ توصیف صٲبٕنۍ تہِ شُکر گُزار، أسۍ چھِ بلال رشید کشمیری۔ تہٕ نیٹورک چھِ پرابلم صحیح، بہٕ چھُس بار بار گژھان ڈسکنیکٹ، تہٕ وۄنۍ کوٚر مےٚ بیٚیہِ سیوٚدُم یہِ ہاٹ سپاٹ، تہٕ اَوٕ موٗجوٗب وۄنۍ کٔرِو تُہۍ کٲم۔ چلو جی اجازت۔ اَسہِ چھُ لون عنایت نعت خوان چھُ، أمِس سۭتۍ چینل کٔرۍزیو سٲری سبسکرایب، کیازِ کہِ أمۍ کوٚر بار بار أتی یہِ یوٗٹیوب چینل چھِ یۄس بہٕ ڈسپلیس پٮ۪ٹھ کھالہٕ، یہِ چھُ لۄکُٹ لڑکہٕ اکھ کرال روزان، تہٕ أہنٛز نعتیہ محفل تہِ کٔرۍزیو سٲری، مطلب یہِ چھُ نعت کھالان، أمِس کٔرۍزیو سٲری سبسکرایب۔ چلو دِیِو اجازت، ویڈیو کٔرۍزیو شیئر۔ السلام علیکم۔